ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱡᱽ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱛᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱷᱟᱹᱨᱤ ᱵᱟᱹᱴᱤ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱟᱱᱛᱤᱱᱤᱠᱮᱛᱚᱱ ᱯᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱟᱢ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ, ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱᱟᱜ ᱴᱤᱭᱩᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱟᱢᱟᱞ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱮᱫᱤᱱ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱮᱱᱦᱤᱞᱳᱜ ᱟᱵᱟᱨ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱡᱟᱱᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱟᱛᱮ ᱵᱟᱣᱩᱱᱰᱟᱨᱤ ᱵᱟᱠᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱛᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱮᱞᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱨᱮᱱ ᱟᱡ ᱵᱟᱵᱟᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱨᱟᱹᱛᱷᱤᱱ ᱠᱤᱥᱠᱩ ᱞᱟᱹᱭᱛᱮ ᱵᱟᱭ ᱵᱚᱛᱚᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱜᱚᱡᱚᱜ ᱢᱟᱛᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱚᱛᱚᱨᱚᱜ᱾ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱵᱟᱹᱠᱤᱱ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱹᱡᱟᱹᱞ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱤᱞᱠᱟᱹ ᱵᱟᱵᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱤᱧ ᱵᱚᱛᱚᱨᱚᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱠᱟᱛᱮ? ᱚᱱᱟᱛᱮᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱰᱚᱵᱚᱜ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱳᱱᱟ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ, ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱮᱞᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱮᱞᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱨᱮᱱ ᱫᱚ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ, ᱜᱚᱴᱟ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱮᱨᱤᱴᱮᱡᱽ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱤᱸᱡᱽᱞᱟ ᱢᱮᱞᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱤ ᱟᱫᱷᱤᱠᱟᱨᱤᱠ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚ ᱥᱮᱴᱮᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱪᱮᱫᱟᱜ? ᱟᱵᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱯᱟᱹᱪᱨᱤ ᱮᱥᱮᱫ ᱠᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱱᱟᱯᱟᱭ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ, ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱫᱤᱥᱚᱢ, ᱟᱞᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱚ ᱰᱷᱮᱨ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱯᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ᱾ ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱢᱟᱥᱮ ᱢᱟᱥᱮ ᱢᱟᱹᱱᱦᱟᱹ ᱯᱮ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ, ᱥᱚᱝᱥᱟᱨ ᱯᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱫᱟ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱫᱤᱱ ᱢᱚᱡᱩᱨ, ᱠᱷᱟᱹᱴᱣᱟᱹ ᱦᱚᱲ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱮᱥᱮᱫ ᱠᱟᱛᱟ ᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱞᱮ᱾ ᱫᱮᱞᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱮᱨᱮᱧ᱾ ᱛᱟᱦᱟᱨᱤ ᱛᱟ ᱱᱟᱱᱟ ᱛᱟᱨᱱᱟ, ᱛᱟᱦᱟᱨᱤ ᱛᱟ ᱱᱟᱱᱟ ᱦᱳ᱾ ᱛᱟᱦᱟᱨᱮ ᱛᱟᱨᱮ ᱱᱟ ᱨᱮ ᱱᱟ ᱦᱳ᱾ ᱛᱟᱦᱟᱨᱮ ᱛᱟᱨᱮ ᱱᱟ ᱨᱮ ᱱᱟ ᱦᱳ᱾ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱦᱟᱢᱟᱞ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱤᱧ ᱵᱤᱥᱥᱚ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛᱤ ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ ᱨᱮ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟᱱ ᱠᱞᱟᱥᱤᱠᱟᱞ ᱢᱤᱣᱡᱤᱠ ᱱᱤᱭᱮᱧ ᱯᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱛᱚᱠᱷᱚᱱᱤᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱞᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱦᱟᱨᱤ ᱛᱟ ᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱴᱤᱭᱩᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱩᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱟᱢᱟᱞ ᱥᱩᱨ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱥᱩᱨ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱯᱮ? ᱱᱤ ᱥᱟ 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 ᱱᱤ ᱥᱟ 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 ᱱᱤ ᱥᱟ ᱥᱟ ᱱᱤ ᱥᱟ ᱨᱮ ᱢᱟ ᱯᱟ ᱫᱷᱟ ᱢᱟ ᱯᱟ ᱥᱟ ᱱᱤ ᱫᱷᱟ ᱯᱟ ᱫᱷᱟ ᱢᱟ ᱯᱟ ᱨᱮ ᱜᱟ ᱥᱟ ᱨᱮ ᱱᱤ ᱱᱤ ᱥᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱮᱨᱮᱧ, ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱤᱠᱠᱷᱟᱛᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱯᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱤᱭᱩᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ, ᱱᱤ ᱥᱟ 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 ᱱᱤ ᱥᱟ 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 ᱱᱤᱡᱟ ᱨᱮ ᱢᱟ ᱯᱟ ᱫᱟ ᱢᱟ ᱯᱟ ᱥᱟ ᱱᱤ ᱫᱟ ᱯᱟ ᱫᱟ ᱢᱟ ᱯᱟ ᱨᱮ ᱜᱟ ᱥᱟ ᱨᱮ ᱱᱤ ᱱᱤ ᱥᱟ। सर की जो सर से वो धीरे धीरे पागल हुआ मैं धीरे धीरे तोरी चुनरिया दिल ले गई। ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱚᱡᱽ ᱢᱚᱡᱽ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱᱟᱜ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱷᱮᱫ, ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱩᱰᱩᱠ ᱠᱟᱜ ᱛᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱡᱽ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱛᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱷᱟᱹᱨᱤ ᱵᱟᱹᱴᱤ ᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱟᱱᱛᱤᱱᱤᱠᱮᱛᱚᱱ ᱯᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱟᱢ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ, ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱᱟᱜ ᱴᱤᱭᱩᱱ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱟᱢᱟᱞ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱮᱫᱤᱱ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱮᱱᱦᱤᱞᱳᱜ ᱟᱵᱟᱨ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱡᱟᱱᱟᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟ, "ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱟᱯᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱯᱮ ᱫᱷᱟᱨ ᱤᱫᱤ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾" ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ, ᱥᱤᱫᱩ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱥᱮ ᱛᱤᱞᱠᱟᱹ ᱵᱟᱵᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱚᱨ ᱞᱮᱫ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱳᱴᱟ ᱥᱨᱤ ᱨᱟᱢᱮᱨ ᱠᱟᱪᱷᱮ ᱥᱤᱠᱷᱮᱪᱷᱤᱞᱳ, ᱩᱱᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱤᱱ ᱪᱮᱫ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱮᱫᱟ᱾ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱨᱟᱢᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭᱫᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱮᱞᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱭᱟ, ᱟᱢ ᱵᱟᱵᱟ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱥᱤᱫᱩ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱞᱮᱱᱟ 1855᱾ ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱫᱚ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱᱟᱜ ᱦᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱨ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱛᱮᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱛᱟᱦᱟᱨᱤ ᱛᱟ ᱱᱟᱱᱟ ᱛᱟᱨᱱᱟ, ᱛᱟᱦᱟᱨᱤ ᱛᱟ ᱱᱟᱱᱟ ᱦᱳ, ᱛᱟᱦᱟᱨᱤ ᱛᱟ